Гарма-Доди Дамбаев. «Эхын уян сэдьхэл». Эхэ хүн бүхэн томо болоһон гү, али үбгэржэ, хүгшэржэшье ябаһан үри хүүгэдэйнгээ хойноһоо үхэн үхэтэрөө һанаагаа зобожол байдаг. Үншэн ород басага, татаар хүбүү үргэжэ, нэгыень һургуулида, нүгөөдыень айл болгоһон иимэ дэлгэр һайхан сэдьхэлтэй юрын буряад хүгшэн шэнги эхэнүүд энэ дэлхэйн дээрэ олон лэ байдаг һай гэһэн бодолдо би сэдьхэлээ абтаад: «Таанад гэр бүлөөрөө эжыдээ удаанаар айлшалхаяа ошожо байна гүт?» — гэжэ асуубаб. «Бидэ айлшалха бэшэ, харин эжыгээ гэртээ абаашахаяа ошожо ябанабди. Тахир эжыгээ гэртээ асаржа ядаа юм. Хадам эжы түрэһэн нютагһаа хобхорхоёо, танил нүхэдтэеэ хахасахаяа бэрхэшээнэ. Тахирай эжы хүгшэрөө даа. Бидэнэй харууһан, бидэнэй туһа хэрэгтэй. Тиигээд лэ бидэ гэр бүлөөрөө хадам эжыгээ аргадахаяа, гэртээ асархаяа ошожо ябанабди», — гэбэ Тамара. Зүб даа. Хүн бүхэн аба эжынгээ ашыень харюулха уялгатай. Теэд нангин тэрэ уялгаяа дүүргэнгүйгөөр эжы абынгаа хүгшэржэ гү, али үтэлжэ наһа бараһан хойно халаглан гэмшэгшэд бидэнэй дунда олдогшо. Харин Тахир Тамара хоёрой түрэһэн үхи хүүгэдгүй, ори гансааран хүгшэршэһэн Мэдэгмаагаар эжыеэ хэжэ, гэртээ абаашажа, тэрэниие үргэхэ, харууһалхаяа ошожо ябаһые мэдэхэдээ, би хэмгүй баярлаа, уяраашье һэм.